اتھے تساں کی ساڑے یو کے آلیاں نے کوٹھے چواڑی نظر آئی رہے ہوسن۔ بڑیاں موٹیاں پارٹیاں اتھا رہنیاں۔ ظاہر ہے، موٹیاں پارٹیاں نی روڈ جیڑی ہونی چاہیے نا، او وی شیشے آلی ہونی چاہیے ہے۔ نسو نس عوام اتھے بنائی رہی ہے روڈ، کیونکہ گرائیں آلے بڑی مشکل وچ ہے۔ انہاں نیاں گڈیاں، ٹریکٹر، موٹر سائیکل بند ہوئے وے۔ اے دیوار ساں کی نظر آئی رہی ہوسی، 3 سوں 4 فٹ انہاں اے اپر چائی ہے، اس نے اندر انہاں اے پیپ وغیرہ سٹے، جس نے وچوں بارش نا پانی اور سروس اسٹیشن نا پانی اتھوں اے گزری تے جاسی ہے۔ تے پیپ اس نے اندر جیڑے انہاں بائے نا، او چار اتھا بائے، چار اگے پئے، چار اس تو اگے پئے۔ ترے سٹیپ ہے اتھا، تریاں سٹیپاں وچ اے پیپ پئے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تہاڑی خدمت اچ فیر حاضر آں جی، اک نویں ویڈیو کنی تے۔ تے اس ویلے میں موجود آں جی اپنے شہر خادم آباد۔ اس نیاں رونقاں ساں چیک کرو، ماشاءاللہ عوام آئی رہی ہے، خریداری کری رہی ہے، اپنے کماں کاجاں چ بزی ہے۔ باقی اس ویلے میں موجود آں عمر فاروق چوک وچ۔ اتھوں روڈاں جانیاں جی انکر گنچور آلی سائیڈ، بلتھی آلی سائیڈ۔ اور اے روڈ اگے جانی ہے خادم آباد بازار آلی سائیڈ۔ اور اے روڈ اگے جائی تاں ملانی ہے اساں کی سیاکھ روڈا نال۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ سو سناؤ۔ کل جیا لائی رہے ہو ویڈیو؟ اے انشاءاللہ اج یا کل۔ اور سناؤ، کتھوں آئے ہو؟ دلر شریف۔ دلر شریف سوں؟ ہاں۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اے ساڑے بھاپے آئے جی دلر شریف سوں۔ اے ہن ظاہر ہے روڈ استعمال کرسن خادم آباد نی، جیڑی اگے انہاں جائی تے ملاسی ہے سیاکھ روڈا نال۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو، روڈا پر رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ عوام جائی رہی ہے اس روڈا پر اگے پچھے۔ ملک صاحب، کیا حال ہے؟ ملک صاحب جائی رہیا اپنے گھر۔ اے روڈ استعمال کرسن جی انکر گنچور آلی۔ اس خادم آباد روڈا کافی زیادہ ایریا ٹچ ہونے، جس نے وچ گنچور، انکر، بلتھی، ڈنگوار، بولی انکر اور چھترو وی ٹچ ہونا ہے۔ اس چوکے نال اے پار ساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے پلی۔ تے اس پلی نی مرمتی ہوئی ہے، صفائی وغیرہ ہوئی ہے۔ اس پلی نا کم کاج ہوئی رہیا، اس پلی کی اچیاں کیتا نے۔ تے پہلو اے پلی بہت ہی مندری سی ہے۔ تے جسا بارش ہونی سی ہے نا، تے بارش نا پانی اس روڈے اپروں، اس پلی نے اپروں جانا ہونا سی ہے۔ کچھ سال پہلوں بارش ہوئی سی ہے، پورے علاقے ایریا نا پانی اس پلی چ گزریا۔ جسا اتھوں گزریا نا، او بارش نا پانی اس پلی نے اپروں گزرنا رہیا۔ تاں عمر فاروق صاحب نا جانا سی آ ایئرپورٹ۔ اس دھیاڑے تاں بارش بہت ہی تیز ہوئی سی آ، جس نی وجہ سوں بارش نا پانی اس پلی پروں گزری تے جانا رہیا۔ تاں انہاں کافی انتظار کیتا آ۔ صبح نا ٹائم سی آ، ایئرپورٹ سوں لیٹ وی ہوئی رہے سن، تاں فیر انہاں اپنی گڈی اس پانیاں چ بائی آ۔ پانیاں نا پریشر برداشت نہیں کری سکی سی۔ تاں جس نی وجہ سوں گڈی رڑی گئی آ۔ اس واقعے چ، اس حادثے چ شہید ہوئی گئے سن۔ باقی اس پلی نی ساں صورت حال چیک کری کنو، جسا روڈ بنتی ہے نا، اس پلی نی مرمتی کیتی ہے نا، صفائی وغیرہ وی کیتی ہے نا پچھلے دنیں، کیونکہ ہن اگے سیزن لگا اچھنا ہے بارشاں نا، نالیاں وغیرہ وی بنتیاں ہوئیاں۔ ہن جتنے علاقے ایریا نا پانی آیا نا، او اس پلی چ اچھنا ہے۔ اس پلی وچ پانی اچھنا ہے کنڈوڑ نا، سملوٹھے نا، کھیری نا۔ اور نیچے جیڑے ایریا لگنے نا، انہاں ساریاں ایریا نا پانی اس پلی چ اچھنا ہے۔ فیر تساں سوچی کنو کہ اس پلی وچ پانی نا بہاؤ کتنا ہونا ہے۔ اور اس پلی نا پانی گزری تے اگے جانا ہے جی موہڑہ ککڑیاں، موہڑہ ملکاں۔ اور اے پانی جائی تاں اگے پینا ہے منگلا ڈیم وچ۔ ساں پار چیک کرنے ہو، اس ویلے دکاناں نال انہاں دیوار بنائی ہے۔ اے دیوار جیڑی انہاں بنائی ہے نا، اس حادثے سوں بعد ہی انہاں بنائی ہے۔ سر، اتھا اے ہونا ہے کہ جیڑے کم کیتے جانے نا، او حادثیاں سوں بعد ہی کیتے جانے، سبق حاصل کرنے سوں بعد۔ پہلو اتھا اے کم ہونے کونی ہے۔ تے باقی ہن سیزن لگا اچھنا اگے بارشاں نا۔ انہاں پلیاں، انہاں روڈاں نا کم جاری ہے۔ پچھا تساں چیک کیتا ہوسی، کافی زیادہ اتھا روڈاں وغیرہ وی بنتیاں ہوئیاں۔ اکی دکی جیڑی روڈ رہی سی نا، اس نا وی کم جاری ہے۔ اور تساں کی اے وی چیک کرایا سی کہ موہڑہ ککڑیاں اتھا بائی جائی رہے پیپ۔ اس ویلے تاں انہاں اس نیاں دیواراں صرف بنائیاں سن۔ اج کم اس نا دوبارہ شروع ہویا ایدی صبح۔ ہن اس نے نیچے انہاں پیپ شاپ بائی بھرائی وغیرہ کیتی ہے، تاں اس نے اپر سولنگ وغیرہ کری رہے۔ تاں باقی پلی اتھا صورت حال اے ہے کہ پورے بازار نا کچرا گند جیڑا ہے نا، او اتھے ہی سٹیا جانا ہے۔ تے پلیاں اس طرح بھرن ہونیاں، جسا فیر بارش ہونی ہے نا، تے ظاہر ہے پلیاں پہلے ہی بلاک ہوئیاں ہونیاں، بھریاں ہونیاں۔ تے فیر بارش نا پانی جیڑا ہے، او انہاں روڈاں اپروں ہی گزری تے جانا ہے۔ فیر ظاہر ہے حادثے ہی ہوسن، ہور کیہ ہوسی ہے۔ اگر اساں بازاراں نی صورت حال چیک کراں، تے بازاراں وچوں پچھلے دناں چ جیڑیاں سن ٹرالیاں ریتے آلیاں، اجے بارش اس طرح نی ہوئی کونی ہے کہ روڈ دھون ہوئے۔ روڈاں اساں کی ریت اسے طرح ہی نظر آئی رہی ہے۔ تے باقی اتھوں اساں سجا کننے آں، اے آ جی روڈ موہڑہ ککڑیاں، اس نی تساں صورت حال چیک کری کنو۔ اے اتھا انہاں کیتی ہے سولنگ، اتھوں اے بہت ہی گہرائی وچ سی آ روڈ۔ تاں اے اتھا انہاں بھرائی وغیرہ کیتی ہے، روڈ کی چائی تاں اپر کیتا نے۔ اے دیوار تساں کی نظر آئی رہی ہوسی، 3 سوں 4 فٹ انہاں اے اپر چائی ہے، اس نے اندر انہاں اے پیپ وغیرہ سٹے، جس نے وچوں بارش نا پانی اور سروس اسٹیشن نا پانی اتھوں اے گزری تے جاسی ہے۔ تاں پیپ اس نے اندر جیڑے انہاں بائے نا، او چار اتھا بائے، چار اگے پئے، چار اس تو اگے پئے۔ ترے سٹیپ ہے اتھا، تریاں سٹیپاں وچ اے پیپ پئے۔ ادھر جیڑی روڈ ہے سی نا، او اپر سی ہے، تے باقی اے نیچے ساری گہرائی سی ہے۔ جتھے بارش ہونی سی ہے نا، تے اتھے اے کس چڑھی جانا ہونا سی ہے۔ تقریباً گھنٹہ 2 گھنٹے انتظار کرنا پینا سی ہے، تے اے کس لہنا سی ہے، تے فیر اتھوں عوام گزری تے جانی سی ہے، چاہے او پیدل ہوئے، چاہے موٹر سائیکل پر ہوئے، چاہے گڈی پر ہوئے، او اتھوں گزری تے اگے پچھے جانی سی ہے، نہیں تے انہاں کی متبادل راستہ اختیار کرنا پینا سی ہے، ادھروں گزری تے ادھر جانا پینا سی ہے۔ ہن اے کہ اے روڈ بنی ہوئی ہے، کم کاج جس طرح ہوئی رہیا، ہن عوام اتھوں ایزیلی گزری تے چلی جاسی ہے، چاہے بارش ہوئے، چاہے نہ ہوئے۔ چاہے جتنی مرضی ہے بارش ہوئے، ظاہر ہے پانی اتھوں انہاں پیپاں وچ گزری تے رار پار ہوئی جاسی ہے۔ اس جگہ تے سکون نا ماحول ہے، اتھے تاں کم تکو ہن جاری۔ اج روڈ نا کم شروع ہویا، بھاپے لگے بڑی تیزی نال روڈ بنائی رہے۔ ادھر ہی بھاپا آئی گئے ٹینکر کنی تے، ٹینکر انہاں پانیاں بھری تاں آندا ہے۔ ظاہر ہے، تساں کی پتہ ہی ہے، کنکریٹ بنانے واسطے پانیاں نی بہت ہی سخت ضرورت ہونی ہے۔ اس روڈ نے سائیڈ بہت ہی بڑا نالا، اے جسا بارش ہونی نا صحیح طوفانی، اے نالا فل بھریا ہونا ہے، بلکہ اتھوں اپروں پانی جانا ہونا ہے۔ اے پانی اگے جانا ہے۔ جتھا جتھا ڈونگھی جگہ ہے نا، تاں اتھوں اے پانی اس روڈا گزری تے جانا ہونا ہے۔ فیر اتھا نی جیڑی عوام ہے نا، اسی کی رار پار ہونے وچ بڑی مشکل ہونی ہے۔ اے ساں چیک کرنے ہوسو کہ اجے بارش نہیں ہوئی ہے تاں فیر وی اتھوں پانی گزری تے جائی رہیا۔ اصل وچ اس روڈا نے، اس نالے نے دو سوں ترے سروس سٹیشن لگنے ہیں، جنہاں پانی اتھوں گزری تے جانا ہے۔ اتھا تے روڈ نا کم ہوئی رہیا۔ روڈ واسطے جیڑا مٹیریل چاہینا ہے، سامان چاہینا ہے، او وی آئی رہیا۔ اے بجری آئی ہے، اسی کی اتھے سٹسن ہے سائیڈ پر۔ او جیڑی بجری انہاں سٹی ہے نا، او اس حصے واسطے سٹی ہے نے۔ اگلے حصے واسطے وی بجری آئی ہے، اسی کی ذرا اس سائیڈ ہی سٹسن ہے، کیونکہ اگے اے کم آئی جائے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جی، ٹھیک ہو، خیریت؟ سامان آئی گیا؟ جی، آئی گئی جی، بجری آ گئی۔ کیڑی کریش پروں آندی ہے نے؟ اے مظہر نی کریش پروں آندی، کنڈوڑ۔ روڈ واسطے؟ جی ہاں، اس روڈ واسطے، کنکریٹ واسطے پلیاں ساریاں۔ کتنیاں ٹرالیاں اتھا سٹیاں اس نے؟ اے اگے سٹیاں کوئی پنج ٹرالیاں، ترے چار ہور آنیاں۔ اج دیہاڑ پوری لگی جاسی۔ اج پوری دیہاڑ لگی جاسی ہے؟ ہاں، انشاءاللہ، اے ساری اج روڈ سنے کلیئر ہے۔ کہنے کم مکمل کری تے جاسو، سر نہ جانے۔ میں آکھیا رات لانی پئی گئی تاں وی۔ بھاویں رات کی 24 گھنٹے لگی گئے تاں وی۔ ریت تس آنے ہو؟ جی نہ، ریت ہور اتھے نہیں گڈی ہے۔ اچھا۔ میں خالی بجری دیتی۔ بجری انشاءاللہ آئی گئی۔ اے دیکھو پاپا ہور گئے، بجری سٹی گئے، پہاڑی ریت پئی ہوئی ہے۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کم کاج جاری ہے؟ بڑے ٹائم بعد مڑے ہو؟ ہاں۔ بڑے عرصے بعد مڑے ہو؟ ہن بڑی عید وچ جاسو ہے۔ میں سمجھا بڑی عید کری تے ہی مڑسو، پر مڑی آئے ہو۔ اساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ پاپے لگے ہوئے کم کاج کری رہے۔ انہاں تو میں ادھی روڈ بنائی ہوئی ہے، تو اساں اصل وچ کوئی لیٹ ہوئی گئے ہاں۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ آرام کری رہے ہو؟ تھک گئے ہو؟ ظاہر ہے ہن گرمیاں وی آئی گیاں نا، بندہ ہیٹ کری جانا ہویا۔ میں گڈ ہوئی گیا جی، پاپے لگے ہوئے کم کاج کری رہے بڑی تیزی نال۔ تساں نی مرضی ہے کہ سویلا سویلا یا کم کری کرانا۔ او ٹھیک ہے، کیونکہ باراں سو بعد کم نہیں ہونا ہے، پھر گرمی ہوئی جانی ہے۔ بجری ریتا ہے، ٹریکٹر کی ٹھنڈیاں ٹھار کری رہے۔ ظاہر ہے جی، جس طرح بندہ ٹھنڈا رہسی ہے، گڈی ٹھنڈی رہسی ہے، اس طرح ہی وہ زیادہ کم کاج کرسی ہے۔ مشین مکسنگ کیتی ہے، اور ریڑیاں بھری رہے۔ ایہہ ریڑیاں بھری دا ہن اگے کھڑسن، روڈ پر سٹسن، سولنگ کرسن۔ ایہہ جا نیچوں کچیاں کری رہے، کچیاں جا کری رہے نا، او موٹی بجری ہونی ہے۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ میں گڈ ہوئی گیا جی، پاپے لگے ہوئے، بڑی تیزی نال کم کاج جاری ہے۔ روڈ اج مکمل کری تے پاپے جاسن۔ جس سپیڈ نال اے پاپے اتھے لگے ہوئے کم کاج کری رہے۔ ٹینکر اتھے دو آئے، اے ٹینکر ہوئی گیا سی خالی، دوا ٹینکر آیا بیک سائیڈ سروں، اسی ہن فل کری رہے، کیونکہ اے ٹینکر اتھے کھلتا رہسی، تاں او ٹینکر چلیا جاسی۔ اسی فل کرسن، پانی اسی باسن۔ ظاہر ہے پانی نی جیہڑی ضرورت ہونی نا، او بہت ہی زیادہ ہونی ہے۔ اے پاپے آئی رہے، بجری بائی رہے اس ٹاپڑے اندر، اے دا ریت وی جائی رہی ہے۔ اس ٹاپڑے اندر باسن، تاں پھر اس نے اندر بائی اس نے سیمنٹا تروڑا۔ او اک بایا تے نال بجری ریت مکس کری رہا۔ روڈ پر بائی ہونا ہے جی۔ لو جی، فائنلی کنکریٹ پئی رہی ہے ریڑیاں وچ۔ ریڑی بھرن گیا۔ استاد آئی رہے، اس ریڑی کی کھڑی رہے روڈ پر بانے واسطے۔ بڑی سپیڈ نال کم جاری ہے۔ اے پاپے کیا جائی رہے، انہاں ریڑیاں کی کھڑی رہے روڈ پر بانے واسطے۔ اس جا تے اے روڈ ساری کچی ہے، اتھا انہاں بھرائی کیتی سی۔ اس تو اگے چلے جاؤ، کنکریٹ پئی رہی ہے اس سائیڈ۔ اس گرائیں محلے کی جے گھر ٹچ کرنے، تقریباً 10 تو 15۔ آبادی تقریباً 80 یا 100 نے کول کال ہے۔ اچھا، بارشاں ہونیاں نا، تاں اس آبادی کی، انہاں لوکاں کی بڑیاں مشکلات نا سامنا کرنا پینا۔ ہن اے پلی بنی جاسی ہے، انہاں لوکاں نی اے مشکلات آسان ہوئی جاسی ہے۔ السلام علیکم۔ السلام جناب، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر، سر سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر، بڑے ٹائم بعد واپسی ہوئی ہے۔ بس اصل وچ پہلے دیواراں بنسیاں، پھر انہیں خشک ہونے ٹائم لگا، پھر فلنگ ہوئی ہے، فلنگ کی پتہ کمپیکٹنگ ہوئی ہے، تاں پھر پائپ پائپ تاں تھوڑا ٹائم لگی۔ میں سمجھا کہ اج ایہہ صحیح رہے، ایہہ بنایا سا، جائے گئے نا، صحیح گئے۔ اساں ستے کوئی نا، ہور کم لگے رہے آں، لیکن اس کی تھوڑا ٹائم چاہیے نا، نا کام۔ زیادہ دیواراں کچیاں ہون بعد پھٹی جانیاں۔ فلنگ بئی جانی ہے، کل کنکریٹ پوے، فلنگ تھلے کمپیکٹ نہ ہووے، اپر ٹرالی جانا تھلوں کنکریٹ فلنگ بئی جائے، اور اتھوں کوئی دن لے گی۔ تو کیا ہے، کدوں یہ کم کمپلیٹ ہوئی جاسی ہے؟ کل انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے۔ کل ہو جاسی ہے؟ ہفتے ایک بعد آمد و رفت شروع ہوئی جاسی ہے۔ ہفتہ روڈ بند ہے پھر؟ ہاں، ہفتہ روڈ بند ہے۔ مشکلات کا سامنا کرنا پیسی عوام کی۔ لازمی گل ہے، لازمی۔ کتنی پلیاں اتھا بنتی ہیں؟ ترے۔ ایک اوپر بنتی ہے، ایک یہ ہے، ایک ادھر ہے۔ اے اساں چیک کریا تساں نیچے پیپ بائے۔ مطلب پیپ بائے۔ اگر دوئی پلی بنی جانی سی کنکریٹ نی، دیواراں والی۔ اصل وچ یہ زیادہ بہتر ہے، ایک تے پیپاں وچ پانی جانا رہسی، پھر اس کی سائیڈاں مضبوط ہے، تے جیہڑا اوور فلو ہوسی اس نے اپروں جانا رہسی۔ نقصان نہیں ہون گیا؟ نہیں، نقصان نہیں ہون لگا، اس واسطے ایہہ بنائی ہے۔ جیہڑا پانی پائپاں نے اندروں جانا رہسی نا، تے جیلے زیادہ فلڈ آونا، پھر پانی اپروں لا دے۔ تھوڑا جہا اور زیادہ مضبوط ہے۔ جیہڑی دوئی پلی ہونی ہے، اس کی بھاویں دب پوے تو چان جائے، اس طرح اس سلسلہ پوری پائپ مضبوط ہے۔ کئی دفعہ ایسا ہونا کہ پچھوں کچرا کافی زیادہ آئی جانا آ، اور انہاں پلیاں وچ پھنسی جانا آ۔ او پلیاں، او چھوٹے پیپ ہی پھنسنا، یہ بہت بڑے پیپ نے، اس میں بندہ پھر جانا۔ صفائی ہوئی جائے اس کی؟ ایہدے وچ بندہ چلو اک پاسوں بڑے نا، دوسرے پاسے پھر جانا۔ اس کی صفائی ہوئی سکنی ہے۔ اچھا، صفائی ہوئی سکنی ہے۔ ہاں، دو دو پیپ ہن، کوئی شوری جیلے پانی زور پیسی، کچرا باہر۔ پیپ دو دو پئے، اتنا ہے کہ پانی ایزیلی گزر جاسی۔ چار پیپ پئے نے، دو ایک سائیڈ، دو ایک سائیڈ۔ جی۔ اگر ڈیمیج پیپ نہیں ہون گیا؟ نہ، نہ، اس نے اوپر RCC سلیب ہے نا، کم از کم 9، 9 انچ۔ تو کیا آخنے، اج مکمل ہوئی جاسی؟ کل مکمل۔ کل مکمل ہوئی جاسی۔ تو باقی اس تو بعد ہور وی کوئی خادم آباد کم کاج ہے کونی؟ ہاں، ہیں، لیکن کچھ دنوں بعد، عید کے بعد شاید شروع ہو۔ اور عید سوں بعد؟ ہاں، عید کے بعد۔ عید اس دو مہینے لائی تھی، اس نے ہوتا، کیہ وجہ؟ اصل گل ہے، بس کم ہور بھی ہونے، میرپور بھی ہونے نا۔ تے پھر اس وجہ تو ایک فنڈ نا بھی قائم ہونا۔ پہلے میرپور وچ ہوسی، پھر کھڑی ہوسی، پھر چکسواری ہوسی، پھر ڈڈیال ہوسی، ذرا ترتیب نال ہونا۔ پھر کم بھی ذرا ترتیب نال ہونا۔ ہن ذرا گرمیاں سیزن بھی آیا تے گرمیاں کم تھوڑا اوکھا ہونا ہے۔ ہاں، گرمیاں ذرا ڈیفیکلٹ ہونا کم۔ کیا گرمی ہونی ہے تے ہاں، گرمی۔ 12 وجیاں بندہ اوکھا ہی کم کرنا ہے۔ گرمی میں، اساں نی کوشش یہ ہونی ہے کہ سردیاں کم زیادہ ہوئے۔ کرنے بھی زیادہ سردیاں چ۔ گرمیاں یہ ہونا کہ نال کنکریٹ جڑی ہے نا، وہ ایزیلی، ہاں، خشک ہو، جلدی پکی جانی ہے۔ ہاں، سردیاں چ یہ ہونا کہ کنکریٹ ٹائم ٹائم زیادہ کننی ہے۔ زیادہ کننی ہے۔ تے گرمیاں چ یہ ہے کہ ہن جڑی اساں پچھے بائی دی، وہ خشک بھی ہوئی گئی ہے۔ تو ماشاءاللہ اساں لگے ہوئے کم کاج کری رہے تے عوام کی خوشخبری سناسو، تو انشاءاللہ یہ روڈ 10-12 سال کرسی ہے۔ انشاءاللہ 10-12 سال، چلو 20 سال کرسی۔ 20 سال کرسی ہے، انشاءاللہ۔ گارنٹی دینے ہو؟ اسٹیمپ لائی تے۔ اساں جیہڑی 10 سال پہلے بنائی، وہ قائم ہے، مطلب اجے 10 سال ہور مزید وہ کٹ سکتے۔ ذرا مٹیریل ٹھیک ہے، تے کم جانا نہیں ہے۔ صحیح ہونا چاہیے۔ سیمنٹ صحیح ہونا چاہیے۔ باقی ماشاءاللہ پاپے لگے ہوئے، سائیڈاں سیفٹیاں شیفٹیاں بنائی رہے، کیونکہ کنکریٹ جڑی پیسی نا، وہ بالکل اس نے برابر پیسی ہے۔ تو اتھا پیپ تھوڑے مندرے سن، ادھر تھوڑا ذرا جگہ فرق سی، ادھر دا لیول ہے۔ اور ادھروں ہے کہ تھوڑا اچا سی تے ہن اس کی برابر کری رہے کنکریٹ شنکریٹ۔ بس نا اس میں سائیڈاں پر سیفٹی وغیرہ لائی رہے تاکہ کنکریٹ اگے پچھے نہ جائے۔ آ جاؤ جی، آ جاؤ جی۔ انہاں کی بھی رستہ دینا پینا ہے، اچھنے تے جانے دوواں آلا۔ اگر بندہ صفائی کرنا چاہنا تو ایزیلی اس نے چو صفائی وغیرہ بھی کری سکنا ہے۔ ادھر نیچے اگر بیہ ہونا سا تو، تساں کی پہاڑ یہ سارا کچھ نظر اچھنا ہے۔ بعد یہ ذرا مٹی شٹی سارا چاہنا جاسی ہے تاکہ مٹی اس نے اندر نہ جائے۔ ورنہ جڑی اتھے نال بدیاں سن، او تقریباً 3 سو 4 فٹ بدیاں سن۔ کچا کری رہے نیچے، اے نیچا اس نے مٹی آئے، اے نیچا اس نے کچا کری رہے، اس نے اپر پھر ذرا نکی بجری والی سولنگ کری رہے، کنکریٹ بائی رہے، تاکہ بالکل روڈ برابر ہو جائے۔ پھر کنکریٹ جڑی بائی رہے تقریباً 4 سو 5 انچ بائی رہے جی۔ اے پاپا آ گئے جی، اے بجری کھڑی رہے، کنکریٹ کھڑی رہے، اگے روڈ پر سٹی رہے۔ کم روڈ نا جاری ہے۔ انشاءاللہ کل عوام کی خوشخبری لبھسی ہے اس روڈ نی۔ اے پاپا اسپیشل ہے گز پھیرنے والے۔ روڈ جی بنانے نا، او ایہے پاپا ہور بنانے۔ استاد جی کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیہ ناں ہے پاپے نا؟ کہڑی جگہ سوں؟ آواز آوے نا۔ ضلع خوشاب سوں آئے ہو، روڈ بنائی رہے ہو؟ کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی روڈاں بنانیاں؟ تقریباً 20 سال ہوئی گئے۔ تے کتنیاں ترٹیاں تے کتنیاں جا صحیح یاں؟ زیادہ کوشش کرنے ٹوٹ جاؤ۔ اچھیاں بنائیاں ساریاں۔ ٹوٹن نہ۔ ہاں یار۔ ماشاءاللہ، پاپا اتھا لگے کم کاج کری رہے نے، روڈ اساں ایسی بنانے کہ ٹوٹے ہی نہ۔ ہاں، انشاءاللہ۔ پکی روڈ بنانے۔ ایک دفعہ گڈی چڑھے، پتہ لگے سی پیک کی جا رہے ہیں۔ ہاں۔ اتھا بھی ہن روڈ بنتی ہے نا، تو بندہ سلپ ہونا جانا ہے اتھوں نسی گئے تے۔ جے تھوڑا سرف پا دیے تے انشاءاللہ پانی سٹ دیے، تلکن۔ تلکن چوک۔ موٹر وے، سی پیک۔ سی پیک والی روڈ ہوسی ہے۔ کارپٹ روڈ جس طرح ہونی ہے، پاپا۔ آ لو جی، پاپا ہور آ گئے جی، کنکریٹ سٹی رہے، جیسے کہ نیچے ایک کچا کری رہے، تو پھر نکی کنکریٹ ایسی ہے، بجری ایسی ہے، اور روڈ نے اپر پیسی، او یا ماحول ہوئی جاسی ہے، بالکل ہو گیا، تساں چیک کرنے ہوسو۔ اس وچ تساں کی اپنا منہ بھی نظر ایسی ہے، اتنی سوہنی روڈ ہوسی ہے ماشاءاللہ۔ تساں چیک کرو جی، روڈ کتنی پیاری نا بنائی ہے کہ بندہ اس پر جائے نا تو بندہ بھی سلپ ہوئی جانا، اتنی پیاری نا روڈ بنائی ہے۔ اتھا تساں کی سارے یو کے والے کوٹھے چوالی نظر آئی رہے ہوسن۔ بڑیاں موٹیاں پارٹیاں کھڑ رہی ہیں۔ ظاہر ہے موٹیاں پارٹیاں دی روڈ جیڑی ہونی چاہیے نا، او وی شیشے والی ہونی چاہیے ہے۔ روڈاں پر لگیاں ہویاں عوام نیاں دوڑاں، نسو نس عوام اتھا بنائی رہی ہے روڈ، کیونکہ گرائیں والے بڑی مشکل وچ ہے۔ انہاں دیاں گڈیاں، ٹریکٹر، موٹر سائیکل بند ہوئے دے، کیونکہ واحد یہ روڈ ہے جتھوں اے گڈیاں موٹر سائیکل کھڑی سکن۔ اور کوئی روڈ کوئی نی ہے، نہ بیک سائیڈ پر ہے، نہ ہی اگے پچھے ہے۔ ظاہر ہے انہاں کی ہن ہفتہ 10 دیہاڑے انتظار کرنا پیسی ہے، صبر کرنا پیسی ہے، تے پھر اس تو بعد او نسو نس اس روڈا کو جائی سکنے۔ تے اے وی پاپے لگے ہوئے سپیڈاں نال روڈ بنائی رہے، تاکہ جتنا جلدی ہوئی سکے نا اے روڈ مکمل کیتی جائے، تے عوام کی خوشخبری سنائی جائے۔ اس روڈ چ جو مٹیریل استعمال کیتا جائی رہا نا، او وی اچھا استعمال کیتا جائی رہا۔ نیچے اے بائی رہے موٹی بجری، اس نے وچ ایک ریت، ایک بجری اور ایک سیمنٹ نا تروڑا۔ اور اس نے اوپر پھر سولنگ کری رہے نکی بجری نال، تاکہ روڈ کوئی کھوری شوری نہ رہے، بالکل شیشے نی طرح ملائم ہوئی جائے۔ تاکہ عوام ایزیلی اتھوں گزری تے جائی سکے اور انہاں کی جمپ نہ لگانا ہے۔ روڈ نا کم اسٹل جاری ہے۔ پاپے لگے ہوئے کم کاج کری رہے، روڈ اتھا بلاک ہوئی ہوئی ہے، اتھوں بند ہوئی ہوئی ہے، کوئی عوام اتھوں اگے پیچھے نہیں جائی سکنی ہے۔ عوام اتھوں پیدل بھی اگے نہیں جائی سکنی ہے، تے موٹر سائیکل تے گڈی بھی کسا جاسی ہے؟ اور سوچو ہی نہ کہ اتھوں اگے او عوام جاسی ہے، ہفتہ 10 دیہاڑے انتظار کرنا پیسی عوام کی، پھر اس تو بعد انہاں نیاں موجاں ہی موجاں ہی۔ اے روڈ اس وجہ سوں بند ہوئی ہے کیونکہ اتھے ظاہر تساں پتہ ہی ہے، روڈ جسا بھی بننی ہے نا، تے اس روڈ کی بلاک کری انہوں نے عوام واسطے، تاکہ عوام ڈسٹرب نہ کرے تے روڈ کی خراب نہ کرے۔ تے ایک دو دیہاڑیاں وچ اے روڈ بنی جاسی ہے، اج اس طرح کم شروع ہویا تے کل تک اے روڈ بنی جاسی ہے، ظاہر ہے پھر پنج چھ دیہاڑے چاہیے ہوسن اس روڈ کی پکیاں ہونیاں کی۔ جسا اے روڈ پکی ہوئی جاسی ہے نا، تے پھر اس روڈ پر تساں گڈی، موٹر سائیکل، ٹریکٹر جو کچھ کھڑنا چاہو نا او کھڑی سکنے ہو۔ اس روڈ نا کم جیہڑا ہے نا، او اس سائیڈ سوں ہوئی رہیا گرائیں نی طرفوں۔ تے پھر اے روڈ بننی بننی او اگوں جائی تے بنسی ہے۔ اے ذرا ایریا تے نہیں بنن گیا، او تے پار جیہڑی مٹی پئی ہوئی ہے نا، اتھے جائی تے اے روڈ بنسی ہے۔ کیونکہ اس روڈ نا جیہڑا کم ہوئی رہیا نا، او صرف پلیاں نا ہوئی رہیا ہے۔ باقی روڈ اے ٹھیک ہی سی ہے۔ تے عوام کی بہت ہی جلد خوشخبری ملسی ہے۔ تے اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی کیتی ہوئی ہے تے معاف کریا تے بھول جاسو، نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔